Çı Hürriyəti TV internet televiziya və həmnomə qəzeti sərredaktor Vüqar Məmmədovi çı Devləti Betəhlükəti Xidmət oqətəşe. Oktyabr 20-nə DBX əməkdaşon çı media qrupi bə redaksiyədə əməliyyatış dəvardənə. Əməliyyati bardə vaxtədə redaksiyədə oturnə bardə bə, kompüteron iyən müxtəlifə sənədon musadirə kardə bən. Çı Azadlıq Radio məlumati əsasən, dı Vüqar Məmmədovi bəhəm kali əməkdaşənon bə DBX bardə bən, lakin əvon tikə bəpeşt ozod kardə bən. Sərredaktori oqətə be əçəy nezə odəmonən təsdığışon kardə. Bə çəvon votə qornə, redaksiya oturnə bəpeşt hüquq muhafizə orqanon çı Vüqar Məmmədovi kədəşənən əməliyyatışon bardə. DBX əməliyyat iyən oqətə həxədə hiç qılə rəsmi ovordəminoş kardə ni. Kali hokimətpərəstə media orqanon çı əməliyyati de Ramiz Mehdiyevi bə məsuliyyət cəlb kardə əloqəş bənıvışton. Lakin ım məlumat de rəsmi ğaydə təsdığ bəni.